Zing ciang sia Memorial Sun, Memorial Day maw, hia ngam atu in a Memorial Day hi na, thupi mama, hia ngam te in a ngam atu a kipiakhiat dan le kipiakhia, hia ngam suakta na, kepcing thei na tu in a kipia le phawkna, hibang ma Christian te atu in a, ko mama hong nuntakna hong kipia American missionary te zong phawk huai mama thu khat hi a. Ko tung ah hibang lungdam thu hong puak hi na, te zong phawk phawk leang ci sia masa in a son nuam ing. Ciang in a thu ci sia, thupha sia a lungdam pha tatak hi a, nute, tu in a nute ni hi a, mai kha ciang pai leleau sia pate ni hi leleau. Hi ciang in a, sia sia nute pate kha sim atu in a manpha mama kha hi ci zong son ning. Tuni son tu sia bang ziam ci le, haksatna phul tan theina, hang maipha Pathian in a haksatna sia sia hong phul tan sak ci. Hong hamphat, Pathian in a haksatna khatpo kanto theina hamphatna pia ci sia sia tuni thu, tua amasa in a James tung pan in lai, lai khat hong simsak. Alian 1 no 2 pan a 4 na hong simsak tu khi. Ka suapui te awng, ze-etna te na thuak ciang in, hampha in na kituat tavun. Banghangziam ci le, na upna uh tawh tabang ze-etna te na zawzaw uh ciang, thuak, thuakna piang hi ci na he uh hi. Note sia picing a cuangkim, bangma kisapsang ngawl te na hi na tu in na thuak zawk na uh te in note poimaw ngawl in a tawntung hong uk sak tahen. I sim Pathian kammal ompui na, Pathian ma Thaa Thiangtho in thupha hong sak tahen. I takpi sa bang ma in a, haksatna i ci sia om bua hi le, haksatna khatpo phulkha bua hi le, sia sia Pathian in a thupha hong piak lamtak zong ki phawk ma tu hi. Hong hamphat ma lamtak zong, Pathian i hoina, Pathian sia pha hi lamtak zong phawk ma tu hi. Eima hi ci in a sa kha. Tasia ciang tuni zingsang zong Bible study sung ah zong thu tam ki sinto lian hi na. Ka son nop thu sia sia bang ziam ci le, i nuntakna sung ah khatpo i khantona tu in a hong khak khatpo om ciang, tasia sia thupha hi ci in a i tuat thei ci sia. James in a ei hong hanthawn a, tabang ci sia son ning. Ciang in a, koma te sia hia mun ah theng zong le ki om hi na le, a tamzaw sia sia kong pai in a hia i thet tu dong bangza i tu zen dong tam, haksatna ngaisun ki he kha tawh. Yangon pai na, visa tawh pai te hi zong visa i nga tu ci sia sia, bangbang i tang, ta ciang bang thu thuak ma. Tasia bang ma zong in a, Malaysia pai te hi zong Thai ne sa pai, ciang in a hi mun i thet tu bangza sa na i phulkha ta. Noma, eima khat tek maw, i phulkhak haksatna sia sia tua bang in a ngaisun ni leleau. Sia sia bangza ciang a hi tam maw, sia sia khat khat in a ngaisun tawng. Ta ciang a ni na, lai i sim thei na tu a hi zong, ta ciang in a nasep i nga thei na tu hi zong. Pilna sang pai te zong, patang te hi zong, eima lian sa te hi zong in a, pilna i zon te bang haksat te ki phawk tu hi zong. Lai hong ciang haksatna, lai bang tawh in leang, i sin thu i khansakna ciang kipan. Teng ciangpo sia sia i phulkhak haksatna. Pilna lamsang pan ngaisun leang, i phulkhak haksatna. Te teng i kanto zawk ciang in a, bangbang teng hi ziam ci sia zong hei kik kul tu. Ciang a thum na, nasep i zon ciang. Nasep i zon ciang in a, nasep a koi sung i nga tawng tam, koi sung nga tawng tam, bangbang nasep nga tawng. Ka nuntakna kho ma thiang zo nasep a hi tawng tam maw ci in a, ki ngim hi na. Ta ciang na nga zawk ciang in a, na nasep na mu na zong, na nasep na kho thiam tu ci zong, ta ciang na nasep na thaman tam nga thiam tu ci zong, na phulkhak tu haksatna tampi om takpi. Ta ciang i kal leau a. Ye sung ne company sung na seam ni zong, company tabang na seam ni zong, company na seam. Ci ta i kong ang bang ci liang, company sung maw ki seam ci ta maw. I na promotion khat, i kanto ciang. Ya chu khai kanto che na chu. Bangza ta i phul to ziam ta maw. I nasepna mun po po zong. Tu laitak na nasepna lianpa na supervisor na nga to che na chu ci zong. A pha zaw manager na nga che na chu zong. Khat po a pha zaw na hi che na chu bang teng na phul to ziam, haksatna tam ta ma ki phul to hi. A ki phul to po kha ni. Mi sung ah i om ciang in i phul tha. Haksatna teng zong sia, i sun tha ngawl, ma sung ah i kep kol kang tha. Tua teng haksatna teng sia phul to. Haksatna te taw maw, son tong in. Tua ciang in zong bang son nuam lai khi ziam ci le. In ta sung sa bang ma immigration ci kong maw, immigration lia, tua zawk ciang in green card ma tu a, i sep to na, citizen na, tu i to na ci a kipan. Khat sim teng phul tha. Tua sia taw kizom in Lai Thiangtho sung tong son nung hing. Lai Thiangtho sung ah Noah zong sia tuipi hong lim tu hi ci. Pathian in tuipi lim tu hi. Tui lim tu, tui lim tu hi ta na, na kingin kul tu hi ci. Na kingin sa ciang. A tembaw a sa, baw a sa, de lim zong sia. Mual tung dong sa na sa bai, sa bai hong hi ciang in, ta sia a phul tha haksatna tampi tau. Mi thiang po in a mi ngoi pao cia kipan. Na hi na seam thiang po bang bang thong ziam hi bang, a bot ong nge bot cia kipan in a phul tha tampi tau. Pathian in i nuntakna sung ah hong hamphat ta ciang in i phul tha to tu tampi tau. Hong hamphat, hamphatna i nga tu sia hong om nginge, Pathian ngial sak nginge. Ahi ta zong in, hi bang dan kan da ta tuam maw ta teng sia, ka phawk tha, hi phawk di lu maw, phawk tha, phawk hamsak, i phul thing, hamsakna teng, a song thing. Ciang in Abraham zong sia, Pathian in hamphat nong lei lam kisa, minam lian suasak nong lei lam kisa, mi hampha pa hi sak nong lei lam kisa in, tapa a kamciam sia, a kamciam ciang a phul tha to tu tampi tau. I et pi hia sai maw. Tua phul tha to in a zawk ciang in Pathian in tua tapa ngua ngen kik lai ci maw. Hibang ciang in ama in a sit na, a upna sia bang a sit ziam. A upna sia bangbang test maw, a upna sia sit ciang in. Eima sung tong a om, eima sung tong a om, i zi chin chin ci tong, eima sung tong a om, nangma ciam na sia. Pathian in a be ti hong dang mi chen. Hong dang mi chen, tu ten sa hong sit tu hong, sa ka cha tu ci tong, ma tu bang dai na. Hong sit tu tu su bang ma, ni dang na upna pa, ci liang. Abraham ten tu hi ci sia ki mu thei. Tua ciang in bang son nuam lai khi ziam ci le, Jakob bang sen Israel a suak thei na tu. A min kilai na tu lel takpi sia bangbang zang son tua ziam ci le, Pathian taw kibuan ti phot hi maw. Nasia tak ci taw kibuan tua teng sia. A sungpa, a sungpa mun pan haksatna teng thuak nginge. Thuak nginge ciang a innkuan bup a tai li lu ciang, tai li lu kong pan Pathian in test lai. Pathian in test lai tua sia zawk ciang in, bang ziam ci le, Jakob a hina pan Israel suak thei na. Mi thiang pa a hina pan mi hampha pa a hi na tu maw. Mi hampha pa a hi na tu sia. Tua bang dan na kul na tu ci sia, lai cham tu so en na, mu thei. Tu chi mi Joseph nuntak en da pa hi. Joseph zong sia Egypt ngam ah a lianbel ni na suak thei na. A innkuanpui theampo an kisap laitak in neak tu a pet tu a, Pathian in tabang mun a thet tu sia, bangbang ken na phul nginge ziam ci le, a sila suak, zuak thuak, pai palam a kipan sia, haksatna na phul pai, Pathian in Egypt a thet leau ciang in tong khat pan mun pha, Pathian in promotion kipan tu pang hi ba ziam le thong sung na theng suk. Thong sung na theng suk sia. Yo sung kuama phawk na wang liang, kuama i ngaisun na long ong na wang liang na suak. Sung pan Pathian in lamto leau sia a sam pui lamto leau ci mang to. Pi na phul tha na, di haksatna, ta tua mi phul tha na. Mi sim nai haksa nai. Phul tha le kibang maw tha. I phul tha dan tu pa tam no kha zong. Na pultha san na tu lian khat zong tabang hi. Sia su en ton i leang sia. Kibang zo Joseph mai. Tasia mo na ciang tabang teng na pultha zong ci sia. En ton. Ta ciang na Moses, Moses leleau sia, Israel mite hong pusuak thei natu tabang teng natu leleau. Egypt ngam pan hawl khiat thuak, hi pai, mai lam pan hawl khiat thuak, hi ciang na tu ciang sia, tu ciang sia ciang, tua sung mun pan Pathian na sam leleau sia, a mi pui te pai pui ne, pai pui ne, lam ka la haksat na, phu tu teng, a sia sai. Pathian na awng, Pathian awng ta na mun sang te kibang maw tha tu hi. Hi sung na Pathian na kibang teng ciang po tua pian sang tu hi na. I pultha haksat ciang po, i pul tak pul la. Tua teng law cen i kan tak ciang, tasia i hamphat lamlam. Pathian na hamphat lamlam sia teng ki mu piang. Tasia na mun i tet ma teng hi le sia, tua teng sia ki pul kai ciang na. Tua teng sia pul, tabang teng sia, po teng na nga bek zong ci le. Pathian hamphat tua teng nga bek. Pathian hamphat na a nga tu teng bek ma, tua teng sia pul thei na, kua in nga lai. Tasia ciang khat sia i pultha san na om na ci le. Khat sia i pultha san na om na ci le sia, a hamphat hi. Pathian hong hamphat tu hi man in, hi teng hong phu sak hi ci. Mihing na i hamphat ma hi teng. Banghang Pathian na mai pang pet tu hi ziam ci sia, i tel tu ci. I cing lai ciang tua sung na, i tum tu teng. Tua sia mai tum mai na bang sung na lai. Tu bai sung ma lei tum buk hui khiat, a hum khiat pa hi na tabang teng natu bang ci na, kha pa na teng. Tua teng sia zaw ciang na ki kum kaw tawh. Sia sung no sia bang ziam ci le, Laisiangtho sung ah i et ciang bang ci ziam ci. Kua sia bui te ziam ci le, ze-et na te na thuak ciang in hampha hi na ki tuat ta vo. Ze-et na thuak ciang in na ci le, hampha ci le ki ngaisun lo. Mi hampha Pathian na hong hamphat mai na. Hi teng sia pul kul hong hi. Pul thei kul hong hi, i ci na. Na ki ngaisun lo. Tasia ciang, hi sung ah bang son nuam lai khi ziam ci le, i nuntak na te sung ah, i Laisiangtho sung hi ta, Laisiangtho sung ah, i sim tawntung dong hi, i za tawntung dong hi, ama taw nuntak na, i tha ngaam mama na, a hi zong, tha ngaam mama na, nangma taw tha ngaam mama na, piang ci na tua. Hi teng theampo na, nang na thuak ngei ngei. Nang na thuak ngei ngei zong. Hi te theampo na, ama taw pai na thei la, thei natu hi na, na thuak ngei ngei. Tua ciang, nangma na thuak ngei ngei, kei ka thuak ngei ngei, tha om le. Tua te sia mi khat po tu, mi dang khat tu hi na, hi bang na Pathian mu lo na hi tu hi. Pathian a mu tu hi na, Pathian i hoi na, a tung sia, a pian natu, a hi na sia, i sung ah mu thei hi. Pian mi na, son to zong leang, banghang ziam ci le, na up na up tawh, tabang ze-et na te na zawzo ciang, thuak zo na piang hi, ci na leau hi. Tasia, tu laitak in na pultha tam si kha hi le. Na pultha sia na zawzo ciang, sia khat hong pultha sak leleau. Tasia na pultha lai na sia a hampha tha lai. Tasia ciang na i upna lei tung zong lei i nuntak sung ah Pathian in hong hamphat tha lai sia. Khat na zo thei a hi le, a lang khat hong kuai sak leau. A lang khat kuai sak leau. Keu lei ta keu. Keu lei khat na man ciang khat na si ta tawh hong na. Hong kiang ta tu. Sia ciang na i cin kiang maw tu. Sia ciang na tha i la lo. Ni sim tasia tung tha i la tu tong zo tasia, banghang tua hi ziam ci sia, i Laisiangtho ziam Lui sung, a hi sung tua ziam Thak sung ah, hi te tha pia khat sia te, i nuntak na mu thei hi. Tasia ko mi na bang ci ziam ci le, ko lu na. Hi teng theampo haksat na mek ngawl ni aw ci le, tua haksat ngawl, haksat na theampo zawzo na hong pia ci. Pathian tha bek ci. Topa Jesus tha bek ma ci. Topa i thu hong pia mai na, hi teng theampo to ci. To hong tha theampo ngawl, ki do na theampo, kan to na theampo, zet na hizong ina, haksat na hizong ina, hong phultan pui zo tawntung pa sia sia, Topa Pathian, ama tha na hong zo pui. Sia en pa, Moses le Israel mi theampo sia sia, tasia haksat na phul na tu, a kipat le ciang bang, haksat na phul sa ziam ci le, san tuipi a mai na om ina, teng theampo a phul na tu, phul tu na kipan, phul tu kipan ciang na mi theampo sia sia bang ma hi tu he ngawl, bang ma hi tu he ngawl. Nung pai na ma kap ten del hi kom ina, ai si ma kap ten del. Khat sia sia a nuntak na sa bo. Pai sua ka le la, tasia sua a nuntak na theampo bo. Tasia sia amate phul, amate phul haksat na, tasia haksat na a phul sa, haksat na sia a phul to le ciang na, bang ziam ci le, amate hi ciang na ciang ko nusia na. Pathian ap ta ciang, Moses na bang ci ziam ci le, Pathian hi ciang na na um a hi le, ama hoi na na mu tu hi ci. Pathian hoi na. Amen. Amen. Tuni na i phul ta sia sia phul la lin. Haksat na khat po om le phul to la lin. Mai sang tu i he ngawl hizong ina, tu haksat na sia phul to ina, phul to hi le te, na phul ta ciang, Pathian, phul to hi le te. Zanni tak na, Niang Niang pa te kung ka haw le, Niang Niang pa te kung ka haw, ka ve sia sia, a teang sa te, in lei tu kong, bang kong kipan, tu bang dan ki son to. Son to ciang na, ka ve sia in lei tu kong haksa kisa ma, in lei tu haksa kisa, motor lei tu haksa kisa, na khat po haksa kisa mo, haksa kisa mama, tasia sia, tu a bang e test ka ni nge, a hiang lei tu ta, a hiang dong hi te ve. Lei ta, a hiang dong hi te ve. I kisa kha sia phul to te nga tu hi to te, a hiang mi ngaisut na to hi sia phul to. Ahizong ina, a ciang na i phul to ciang hi zo na, a ciang pia. Tasia sia nisim a i phul ta, khat po po i phul ta sia zong sia sia, nidang ina Israel mite san tuipi a phul ta taw a kilamdang ngawl. I nuntak na san tuipi a phul ta lai tak na, Pathian ap ina, Pathian ap ta ciang Pathian na sia na hi kom in, amate a pai na tu, a kantan na tu na, lei ko a pha sa pai na. Tuni i nuntak na, nisim i phul ta, i tari ta ta, kol hol ko ka mai, haksa sa, a mai thu mo i phul ta ko ka mai mo. Nisim i phul ta, nisim i nuntak i phul ta ko. Tua teng ciang ko phul to le ni. Phul to ina Pathian up na tak na, phul to hi le te, Pathian na hi zo na pia ve. Amen. Amen. Pathian na hong kalsuan pui to ve. Pathian na lei ko hong koi sa ve. Lam hong sa ve. Hong kalsuan pui to ve hi ci sia sia. Tuni tha la tawng ve. Nisim i phul ta, i ngaisut na sung i phul ta, cilesaam mai na na i phul ta ko, dam maw na i phul ta kong bo. Le ciang le i thin sung tawng a, thin hong nuam sak mo. Thin sung hong na sak ken kon ci kong, i phul ta kong tong ta te. Tua ciang up na taw kalsuan to ina, kalsuan to i le te, hi mun na bang ci ziam ci le, Pathian na phul zo na ci le, haksat na phultan zo na. Pathian na phultan zo na hamphat na. Tasia ciang tu ina, i mu thei ngawl, haksa i sa te theampo zong sia sia, i te theampo sia sia nidang ina Israel mite a phul to, Pathian ina hi bang ina la la phul to te ma kibang. I nuntak na sung a te theampo sia kibang ma hi ci sia, a tha na ki po sa to ciang, bang i sa nung lai ziam ci le tasia sung a, bang hi ci ziam ci le khat le vei sia sia, tua i phul ta, tua khat sia sia ci le, a lian khat no som le na, bang son ziam ci le. A hi hang ci le, ming khat sia, ama in a thang, thang ai na te in kai, a zo ciang, ze na tua hi, kha vei sia sia, bangbang na hi ci ziam ci le. Eima hi te koma thai. Haksatna koma eima, upna ta hi nawn, haksatna sung ah eima le eima tang cia. I tang cia ciang, tasia sia i hi tu, bangbang hi tu ki ma ki nawn. Tasia ciang tasia koma i tang cia mawn, i tang cia mawn. I pul so, paltan tu, kantan tu. Tua haksatna sia kantan theina, kantan tu, tasia sung ah tu, tasia sia thupi ma hi, ci sia dong, phawk sa tong. Tua ciang, a khat bek la bang suak thiam ci le. Zechariah alian 4 le 5 sung ah bang mu ci ziam ci le. Zechariah sung ah a son sia bang mu ci le. Haksatna bang pultan lo tu, haksatna bang kantan lo tu. A kantan lo in ta ci ma, kantan lo sia Pathian mai pha mite hi, ci sia i mawk sa hi. Sia sung ah, i nasepna hi zong, pawlpi sung hi zong, i kiim i paam hi zong, nisim nuntakna i pul ta, haksa su po ta. A hi zong, sia sung ah i phawk tawntung tu khat sia, minthanna hong kanpui to zong ma hi ci. Pathian tha bekma in hong kanpui to zo hi ci sia phawk tawn. Tua ciang, bang son nuam lai thiam ci le, nisim i pul ta, in ta i son haksatna theampo sia, nisim in i pul ta thu a hi kom. Upna taw na paltan to in a, kantan to in a, sia Pathian in nang le kei hong hamphatna tasia sia, kician siam ta, to siam ta, hing tasia ta ciang in, Pathian in a hoina nang tung ah hong kilang, hong kilang tak ciang, a hampha mi khat mi ta, ci sia nangma tel tu hi te. Tasia ciang in, in ta sia sa teo khat hong pai tu hi. Level khat hong pai tu hi ta leo. Tasia ciang zong, Pathian in hong kanpui sa te i phawk ta. Pathian in in tai na, i son nong ma, kong ma pai na bang in, za haksatna taw i mawna sia, i thet do ciang hi, mawna thet ciang in, i thin bang dai na, i minthanna i zong, i sepna bawlna theampo ah, hi haksatna taw pul na tu hi ziam, ci sia phawk in a. I phawk bek hi lo mawn, Pathian in bangbang kantanpui ziam, ci sia i phawk tawntung tak. A tawntung in, hi bang in ama zong ka son pui na, sia phawk tawntung i le, Pathian in nang le kei sia bang za phat ziam ci sia a kician zaw in a tel lai te hi. Tasia ciang, Pathian hamphatna ci sia, a tawntung in a nuam ba deu in hong pai. A hi zong in, a nuam ngawl hun ciang, Pathian in a dang midangte a hamphatna sang, nang hong hamphat zaw, kei hong hamphat zaw hi ci hong phawk. I nasepna, innkuan sung le ciang in pawlpi sung. Hi in i sepna ciang, i nuntak theampo, hi na theampo tasia i phawk tawntung tu. Tasia tak ciang, Pathian in nang le kei sia hi za hong phat hong lam sia, i tel sia sia hong ta. Pathian taw na nungta kim ci te i te hi. Tasia ciang, khat sim i nuntakna, khat eima ki ke tong. Haksa i sak hun ciang in, Pathian in kei hong hamphat ta ci sia, phawk tawntung sia, ki tuat tu hi ci sia a lai ah kong son nuam tu hi. Pathian hamphatna sia tu kipan sia, tu kum kipan, i pawlpi hibang hamphat tu hi ci sia, phawk to. Tu kum sia kipan in a tawntung hibang hamphat tu hi ciang, bang ki ngin ki ziam sia, tua haksat ciang, tua hong pai ciang, upna kho thei tu hi. Hibang thu in a komate tung ah Topa in thupha hong pia tahen. Amen.